یک مزنیں ہستی مئے توکا موجود ایں، آ کیت شمارا کم انٹرٹین کنت۔ پدا بادشاہ گوں شمے چاپاں، گوں شمے دلبڈیاں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما ای پنڈالا گندگاں، ما ای مچیا گندگاں کہ ما یک غریبی توکا، ما پاک نکی، ما یک ہستی آں۔ من میلا دیتا، نہ کہ من ناصر آباد تو، ناصر آباد تعریف کئی، تعریف قابل خدا انت کہ زمین و آسمان پیدا کتا۔ کہ میلا ما دیتا، باقی ما پسنی جدیا شتگون، ما گوادرا شتگون، سالی را شتگون۔ اچھوڑی میلا دیتا کہ ما سلام کی نوجوان مچیا، ما گندگا پنڈالا، ما سب کچھ۔ من نوجوان شمارا مبارک ببا۔ وتی حقاں پہل، من یک شمارا پہل۔ من سک خوش اوں کہ مرچی نظر آباد مردم موجود انت، یک ہستی نمونہ بھی موجود انت۔ اے پنڈال توکا کہ مرچی من سلام کی راشد صاحبارا، ایرا ما داد کن کہ منی وری مردم، غریبی مردم، خوشگواری مردم، من عزتی داتا اشتے سرا، من موجود ہوں۔ من سلام کئی لڑے توکا جاسم رشیدارا دلے جملہ کی رہی ہے، بھی داد کئی۔ مرچی من سک خوش اوں کہ ناس میلا ما باز دیتا، ناصر آباد مردم مرچی شیخان موجود ایں، نوردز موجود ایں، تربت کیچ موجود ایں، نظر آباد و حاصل آباد و من دے مردم موجود ایں۔ ای یک بلاہیں خوشی گپ۔ میلا ما باز دیتا، ما دنیا سک دیتا۔ منی نوجوانا، منی فوٹو پیدا ما قرار جنگا ہوں۔ ما شر دنیا دیتا کہ خوشی گپے کہ مرچی میلا گندگا ہوں کہ مرچی ای واجکار خدا انت راشد صاحب متواجی کرسی۔ منی سیاد و وارث نہیں۔ من یہ تعریف نہ کی، تعریف قابل خدا ہی، تعریف یہ کرتی۔ تو ہمارا یہ جاسم رشید احمد سر سلام کہہ۔ ما جائی، ما چون جائی، اگے گپا جائی۔ من مصطفی ملک کے تو کافی سلام کی، شریف مصطفی رحمت داد کی۔ کہ نظر آباد وتی ٹی وی آورتا مچی میلا توکا، ناصر آباد ہے، گراؤنڈ ہے، اسکول ہے گا۔ ایرا ما سر سلام کئی۔ موتی بلوچانا ما داد دیا تو وقتا، ٹک ٹاک توکا موتی بلوچانا سر سلام کئی۔ سر سلام۔ ما آخریا، ما تے کندگی جئی۔ یا سناسر کدی مندی، گشی ما گندی۔ یا سوائے کم ٹھیک، گشی ما گندی۔ یا نویدی مولا، نویدی مولا، یا گشی ما گناہگار دی۔ مولا کا۔ گشی ما گندی، ٹک ٹاک توکا۔ تو اچو بے، زبان آ رہا۔ تو اچو شایا بے، یہ کتنا یاد بکا۔ بڑے بڑی بلوچا مشورہ یاد کئی۔ میں وقت سے لیڈیو دی بلوچا نہ بندات کئی۔ بلوچ میں تیر لگا۔ بلوچ میں سہارت۔ بلوچ میں افضل اور آپ کو پگا۔ بلوچا، اے سچ بات ہے، کامیاب بات ہے۔ اے میرا مدینہ بڑے، اے میرا نکتا۔ تیم پاس، تیم منی کم پاس ہے۔ بلے منی سائیڈی سنگ پاسی ہم جنگا۔ من کندی، کاس بابا سنا سا،